สำคัญ วัดเท่าเทียมกัน ด้วยแรงพัฒนา พระสงฆ์เคร่งครัดทำกิจวัตรทุกวันเวลา มีจิตเมตตา ต่อชาวสังคม ระฆังกังวานขานเร่งศรัทธา คิดพัฒนาวัดให้เหมาะสม ดื่มด่ำธรรมะ ขจัดตัณหา อย่าติดอารมณ์ ขอเชิญชื่นชมสู่ร่มอาราม ขอนอบน้อม เอาคุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อ คุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ คุณศีลธรรม กรรมฐาน จงมาปกห่มฮักษาครูบาอาจารย์ พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูป ปกห่มฮักษา ป้อออกแม่ออกศรัทธา ท่านสาธุชนคนดี ผู้สนใจใฝ่ใน ธรรมทุกท่าน ขอถวายความเคารพ แสดงความนับถือ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ครูบาอาจารย์เจ้า ที่ เปิดวิทยุฟังอยู่ที่วัดที่วาเวลานี้ เจริญพร ศรัทธาญาติโยม ท่านสาธุชนคนดี ผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่าน ธรรมะ สวัสดี สวัสดีเมื่อค่ำยามแลง มาปะกันในวันนี้ เป็นวันจันทร์ที่ 13 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2565 วันนี้ หลายท่านก็อาจจะแปลกหูแปลกใจ ตามปกติแล้ว ญาติโยมจะได้ฟังการจัดรายการของท่านพระครูปลัดนัทพงษ์ ทิตะวุฒศิริ เจ้าอาวาสวัดดอนจันทน์ ตำบลเวียงกะหลง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย แต่เนื่องจากว่าท่านมีศาสนกิจ ท่านติดภารกิจ เกียมการเกียมงานที่วัดดอนจันทน์ บ่สะดวกที่จะจัดรายการ อาตมาภาพก็หันว่าเวลามันว่างอยู่ เสียดายเวลา แล้วก็กึ๊ดถึงสถานีที่เปิ้นมอบเวลาหื้อ ก็บ่อยากจะหื้อเวลานั้นได้สูญเปล่าไป อาตมาภาพว่าง บ่ได้ไปที่ไหน ภารกิจว่างเว้น ก็มา ดำเนินรายการ เนื่องจากว่าตะวามาแลง บ่ได้จัดรายการสักกำ จัดก็วันเสาร์ วันติ๊ดตะวา บ่ได้จัดสักกำ เพราะเกียมตั๋วไปงานขาวดำ งานศพตี้ปุ้น อำเภอบ้านโฮ่ง บ้านหนองป่าสวาย แต่คืนนี้ 6 โมงปลายก็ต้องเกียมตัวละ ก็เลยถือว่าวันนี้เมื่อแลงนี้มาชดเชยญาติโยมท่านทั้งหลายก็แล้วกันเนาะ ก่อนอื่นนั้นก็ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญ กับสถานีวิทยุที่เปิ้นฮับสัญญาณนำรายการนี้ไปสู่ผู้ฟังทางบ้าน 94.50 แม่ขะจานโมเดิร์นเรดิโอ ญาติโยมที่ฮับฟังกันอยู่ บ่าเต้าแต่นั้นก็ฮับฟังที่ 98.75 วัดห้วยตองสัก ญาติโยมที่ฮับฟังผ่านระบบออนไลน์ ฟังทางเฟซบุ๊กก็ดี ก็ต้องขออนุโมทนาบุญตวย ก่อนที่จะนำเข้าสู่เนื้อหาสาระนั้น วันพุธนี้ญาติโยมว่างเว้นภารกิจ บ่ได้ไปที่ไหน ก็ขอเชิญชวนญาติโยม งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุเจดีย์ชเวดากองจำลองที่วัดดอนจันทน์ ตำบลเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในวันพุธ วันค่ำเนอะ ศรัทธาญาติโยม กิจกรรมที่วัดดอนจันทน์ งานมันจนกันหลายตี้เนาะ พระธาตุกู่เบี้ยก็เหมือนจะมีหลายตี้หลายแห่ง งานประเพณีเดือนเก้า จอมตองนี่ก็แน่นอนอยู่แล้ว ที่วัดพระธาตุศรีจอมตอง เปิ้นก็ล็อกเวลาไว้อย่างนั้น งานวัดพระธาตุศรีจอมตอง เอาแล้วญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มาปะมาอู้กัน ก็จะได้นำเสนอสาระธรรมะ ในห้วงช่วงเวลาช่วงแรกนี้ อยู่ด้วยกันไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกา หรือว่า 1 ทุ่ม ตอนนี้เวลา 18 นาฬิกา 19 นาที ตีเป็น 20 มีเวลาอยู่ด้วยกันแถม 40 นาที แล้วก็พัก พักเสร็จเรียบร้อย ทุ่มเกิ่ง ก็ก้อยมาปะกันแถมกำเนาะ เอาละญาติโยมทั้งหลาย สำหรับเมื่อค่ำยามแลงนี้จะอู้ถึงเรื่องมหาทุกขตะ ทุกข์แต๊ทุกข์ว่า มหาทุกขตะ ความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่ โดยบุคคลผู้มีธรรมอันใหญ่ บัณฑิตฟังธรรมแล้วปรารถนาโภคสมบัติบริวารสมบัติ ก็เลยจวนจาวบ้านจาวเมือง ฮ่วมกันเป็นเจ้าภาพ ทำบุญหื้อตานถวายพระถึง 20,000 รูป เรื่องราวเป็นอย่างใดก็ลองฟังกันไปดังต่อไปนี้ อดีตกาล ในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้ากัสสปะ เสด็จมาประทับที่กรุงปาราณสี พร้อมกับพระอรหันต์ขีณาสพประมาณ 20,000 รูป ครั้งนั้นคนทั้งหลายชาวเมืองปาราณสีหลายกลุ่ม ได้ฮ่วมกันถวายอาคันตุกะทาน คำว่าอาคันตุกะทานนั่นก็คือตานที่ หื้อแก่ผู้มาเยือน วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสอนุโมทนาว่า ท่านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย คนบางคนในโลกนี้อาจคิดว่าเมื่อเฮาควรหื้อควรถวาย เฮาก็หื้อไป บ่หันจะต้องจักจวนไผไผ หื้อมาทำบุญ แล้วหื้อตานด้วยตัวเอง บ่ได้จักจวนผู้อื่น เขาย่อมได้มาซึ่งโภคสมบัติ แต่บ่ได้บริวารสมบัติ ในที่ตัวเองเกิด สอง บางคนจักจวนผู้อื่นได้หื้อตาน แต่ตัวเองบ่ได้หื้อตาน เขาย่อมได้บริวารสมบัติ บ่ได้โภคสมบัติ สาม บางคนบ่ได้หื้อตาน แล้วก็บ่ได้จวนไผ เขาย่อมบ่ได้ตึงสองอย่าง บริวารตึง สมบัติตึงสองก็บ่ได้ บริวารก็บ่ได้ โภคสมบัติก็บ่ได้ ย่อมเป็นคนที่กินเดนเลี้ยงชีวิต คือขอเขากิน ทั้งที่ตัวเองเกิดแล้ว อันที่สี่ บางคนหื้อตานตวย จักจวนคนอื่นหื้อตานตวย อันนี้ก็ย่อมได้สมบัติตึงสองอย่าง บ่ว่าโภคสมบัติแล้วก็บริวารสมบัติ บัณฑิตคนหนึ่งได้ฟังพระองค์ได้ตรัสอย่างนี้ กึ๊ดในใจว่า โอ้ เฮาจะต้องปรารถนา เฮาใค่ได้โภคสมบัติแล้วก็บริวารสมบัติ จะต้องปรารถนาซึ่งโภคสมบัติแล้วก็บริวารสมบัติ ก็เลยกราบนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์ให้มาฮับอาหารในวันพูกนี้ พระพุทธเจ้าก็ถามว่า เธอต้องการภิกษุกี่ตน เขาก็ทูลว่า ภิกษุตึงหมดตึงมวลมีอยู่เต้าใด พระพุทธเจ้าข้า พุทธเจ้าก็ว่า มี 20,000 รูป พระตึงหมดนี่มี 20,000 ตน เขาก็ทูลว่า ข้าพระองค์ขอนิมนต์หมดเลยพระเจ้าข้า พุทธเจ้าก็ทรงรับนิมนต์ จากนั้นบัณฑิตได้ประกาศเจิญจวนชาวบ้านชาวเมืองว่า พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันพูกนี้ผมจะได้นิมนต์พระสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ถ้าใผต้องการเป็นเจ้าภาพทำบุญหื้อตานแก่ภิกษุกี่รูป ก็หื้อมาแจ้งตี้ผมเน้อ ผมจะได้จดจื้อไว้ จะรับพระคุณเจ้าไปกี่รูปกี่ตน ต้องการถวายตานกี่ตน ผมก็จะได้จดจื้อไว้ในบัญชี เพราะว่ามีพระสงฆ์ถึง 20,000 รูปก่อน คนทั้งหลาย บ่กองได้ยินฟังกำเจิญจวนอย่างนั้น เขาก็หลั่งไหลกันไปแจ้งความประสงค์ที่จะรับอุปถัมภ์พระหื้อไปฉันที่บ้าน บางตนก็ฮับสาม สี่ ห้า หก บางตน บางคนก็ฮับ 10 บางคนก็ฮับ 100 นี่ ฮับไป แจกจ่ายกันไป เขาก็จดจื้อเจ้าภาพ พร้อมกับจำนวนพระสงฆ์ที่ต้องการ เอาลงบัญชี เพื่อที่จะหื้อผู้นั้นฮับพระสงฆ์จำนวนที่ระบุนั้น เอานิมนต์หื้อเปิ้นไปฉันที่บ้านในวันพูกเมื่อเจ๊า บัณฑิตคนนี้ก็เอิ้นป่าวฮ้อง ไปเรื่อยๆ ไปจ๋นเถิงบ้านมหาตุ๊กตะคนหนึ่ง คนนี้ตุ๊กข์ขนาด ญาติโยมตังหลายเน้อ จื้อมหาตุ๊กตะ เขาอาศัยอยู่กับภรรยา ก็ไปยืนอยู่หน้าบ้าน ได้ยินบัณฑิตข่าวประกาศ ก็เลยถามว่า ประกาศอะหยัง ศรัทธาญาติโยม บัณฑิตก็ว่า บ่าเดี่ยวนี้ เฮาได้นิมนต์พระสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน หื้อฉัน ไปฉันอาหารในวันพูกนี้ ชาวบ้านแต่ละครอบครัว ก็มาเขียนมาจอง แจ้งความประสงค์กับเฮา เพื่อจะฮับเลี้ยงพระรูปเท่านั้นเท่านี้ หื้อไปฉันที่บ้าน แล้วเจ้าหมู่จะเลี้ยงพระกี่รูป สหายจะเลี้ยงกี่รูป มหาตุ๊กตะก็บอกว่า โอ้ เปื้อนเหย ผมจะเอาภิกษุมาเลี้ยงที่บ้านคงบ่ได้ เพราะการเลี้ยงดูภิกษุนี่ เป็นเรื่องของคนมีเงินลุ ในบ้านผมเนี่ย โอ้ ตุ๊กข์ยาก แม้ข้าวสารที่จะหุงกินวันพูกก็ยังบ่มี ตอนนี้ผมกำลังจะออกไปฮับจ้างเปิ้น ทำงานหาเงินไปซื้อข้าวกินครับ นะ บัณฑิตฟังอย่างอั้นแล้วก็ เออ เฮาตั้งใจ๋จะจวนหื้อคนทำตาน เขามาอู้อย่างอี้ เฮาก็ บ่ต้องยอมก๊านเตื้อ เฮาจะต้องจวนเขาหื้อทำบุญได้สำเร็จ บัณฑิตคนนี้ก็เลยอู้ว่า โอ้ ต้านมหาตุ๊กตะ คนในเมืองมีจ๋ำนวนนัก ตี้มีอาหารกิ๋นอย่างดี นุ่งผ้าอย่างดี แต่งตั๋วงามดี ยามนอนก็ได้นอนตี้อ่อนนุ่ม ตั๋วสหายเอง แม้แต่อาหารตี้จะกิ๋นหื้ออิ่มก็ยังบ่มี เปื้อนบ่กึ๊ดพ่องกาว่า เป๋นเพราะอะหยัง เป๋นเพราะว่าเปื้อนบ่ได้ทำบุญอะหยังไว้ในก๋าลก่อนนั้นนะกา เขาก็ตอบว่า ผมก็กึ๊ดนะ ผมก็กึ๊ดอยู่นะ ว่าผมบ่เกยทำบุญอะหยังไว้ จาตินี้เกิดมาเลยอาภัพ บัณฑิตก็บอกว่า เมื่อเป๋นอย่างอี้แล้วเนี่ย เป๋นจาใดสหายถึงบ่ใจ๊โอกาสนี้ทำบุญเนาะ สหายยังอยู่ในวัยหนุ่มแน่น ควรจะเฮ่งหีบทำงาน แล้วก็เอาก้าจ้างของวันนี้มาปรุงอาหาร ต๋ามตี้เฮาเซาะมาหาได้ เปื้อจักได้ถวายแก่ภิกษุ จะบ่ดีกา นี่เนาะ มหาตุกตะฟังอย่างอั้นแล้วก็สลดใจ๋ ก็ตัดสินใจ๋ว่า เอ้า ถ้าอย่างอั้นนะ เปื้อนก็จดจื้อผมไป ผมจะฮับเลี้ยง ก็คงจะได้ต๋นเดียวเต้าอั้นนะ เบี้ยน้อยหอยน้อย ฐานะตังบ้านก็ยากจน ขอนิมนต์ต๋นเดียวก็ปอ วันนี้ผมจะไปทำงานฮับจ้างเอาเงินเปิ้นมา ปรุงอาหาร ไปซื้อครัวซื้อหยังมาทำกับข้าว บัณฑิตนั้นก็กึ๊ดว่า โอ้ เขาต้องก๋านภิกษุบ่นัก เอาต๋นเดียว ก็เป๋นหยังบ่จดอะ เนี่ย จ๋ำได้ จ๋ำได้ ถ้าเป๋น 20 ต๋น 30 ต๋นนี่ต้องจดจื้อ อันนี้ต๋นเดียวบ่ได้ มันเป๋นหยัง แล้วบัณฑิตนี่ก็บ่ได้จดจื้อเขาลงในบัญชี มหาตุกตะก็บอกภรรยาแล้ว ปากั๋นไปตี้บ้านของมหาเศรษฐี แจ้งความประสงค์แก่มหาเศรษฐีว่า นายท่านครับ นายท่าน มีงานอะหยังหื้อผมได้จ้วยพ่องครับ มหาเศรษฐีก็บอกว่า อ้อ มีงานโบ๊ะหลัวฝ่าฟืน มีงานโบ๊ะหลัวนี่ วันพูกนี้ บ้านเฮานี่จะมีงานใหญ่ จะต้องใจ๊หลัวนัก หุงต้มอาหารเลี้ยงดูภิกษุ บ้านเฮานิมนต์ 300 ต๋น มหาตุกตะนี่ดีใจ๋ จัดแจ๋งอย่างเรียบร้อย เกียมมีด เกียมมุยมาก็โบ๊ะหลัวฮับจ้างเศรษฐี เศรษฐีก็ผ่อแล้วสงสัยว่า โอ้ เนี่ยอย่างวันนี้ตั๋วเจ้าเนี่ยมาหมั่นเป๋นพิเศษ บ่ฮู้จักอิดจักหิว โอ้ เนี่ยมาหมั่นทำงานดีแต๊เนาะ มหาตุกตะนี่ก็ตอบว่า นายท่าน ผมจะเอาก้าจ้างนี่ไปเลี้ยงพระสงฆ์หนึ่งรูป ได้จดจื้อกับเปิ้น ได้เหียต๋น เบี้ยน้อยหอยน้อย ก็ฮับเลี้ยงกับเปิ้นเหียต๋น ขอเป๋นบุญกุศล เศรษฐีก็เกิดความคิดชื่นชมในเจตนาของมหาตุกตะนี่ว่า โอ้ เนี่ยมานับถือน้ำใจ๋แต๊ๆ ฮับจ้างทำสิ่งตี้ทำได้ยาก เขาบ่ได้กึ๊ดว่าคนตุ๊กข์คนยากวันนี้นะ มารีบทำงานหาเงิน เปื้อเอาไปเลี้ยงพระ ฝ่ายภรรยาของมหาตุกตะก็ไปแจ้งความประสงค์ขอทำงานกับภรรยาเศรษฐี ก็ได้ฮับกำบอกเล่าว่าวันพรุ่งนี้ ตี้บ้านเนี่ยจะเลี้ยงภิกษุจ๋ำนวนนัก หื้อภรรยาของนายตุกตะเนี่ย มีหน้าตี้ต๋ำข้าวนะ เพราะว่าจะต้องใจ๊ข้าวนัก ภรรยาของมหาตุกตะก็ดีใจ๋ เฮ่งเข้าไปในห้องครัว ต๋ำข้าว แล้วก็จัดก๋านเทข้าวเปือกลงครก ต๋ำด้วยกระเดื่องพ่อง สากพ่อง แล้วก็เอามาผัดตี้ด้ง เนี่ย เป็นเหมือนกำลังรำละครนะ ด้วยความเพลิดเพลิน บ่ฮู้จักอิดจักเหนื่อย ภรรยาเศรษฐีหันอย่างอั้นก็สงสัย ก็เลยถามเหตุที่เธอทำงานด้วยความร่าเริง ภรรยาของตุกตะนี่ก็ตอบว่า เพราะว่าจะได้ก้าจ้าง ได้ก้าจ้างแล้วก็จะไปทำอาหาร ถวายพระหนึ่งรูป นี่ ท่านจะมาฉันที่บ้าน ภรรยาเศรษฐีฟังแล้วก็เกิดความเลื่อมใสว่า โอ้ นางทำสิ่งที่ทำได้ยากรู้นี่ เมื่อนายมหาตุกตะโบ๊ะหลัวเรียบร้อยแล้ว มหาเศรษฐีก็จ่ายค่าจ้างด้วยข้าวสาลี 4 ทนาน เพิ่มเข้าไปแถม 4 ทนานเป็น 8 เป็นรางวัลสนับสนุนในการทำความดี ท่านเศรษฐีว่า อ้าว นี่ข้าวสาลี 4 ทนาน เป็นส่วนของค่าจ้าง แล้วแหม 4 ทนานนี่ ตั๋วเฮาเพิ่มหื้อเน่อ เป็นส่วนที่เจ้าทำงานด้วยความขยันขันแข็ง ด้วยความร่าเริง เติมหื้อ เพิ่มหื้อ ฝ่ายภรรยาเศรษฐีก็จ่ายค่าจ้างแก่ภรรยามหาตุ๊กตะเป็นเนยใส จำนวน 1 ขวด เนยส้ม 1 กระปุก เครื่องเทศ พร้อมกับข้าวสาลีอย่างดี 1 ทนาน ตึงสองเมื่อได้ฮับค่าจ้างเรียบร้อย ก็ปิ๊กบ้านด้วยความดีใจ ได้ข้าวสารมาถึง 9 ทนาน ปรึกษากันว่า อ้อ จะเยียะจะใด เฮาก็วางแผน ลุกมาเมื่อเจ๊าก็จ้วยกันจัดบ้านหุงข้าว เซาะผักเซาะหยัง พระพุทธเจ้าเปิ้นก็เพ่งพิจารณาจะไปโผดไผ ปรากฏว่า มหาตุ๊กตะกับภรรยานี่ เข้าข่ายพระญาณ พญาอินทร์แปลงตั๋วมาเป็นป้อครัวจ้วยทำอาหารโลด เฮ้อ ท่านผู้ฟังญาติโยม มหาตุ๊กตะแล้วก็ภรรยาตื่นมาตั้งแต่เจ๊ามืดนะ จ้วยดังไฟ จ้วยกันหุงข้าว เตรียมเครื่องเทศปรุงอาหาร ส่วนสามีก็ไปกาดเซาะซื้อผัก แต่บ่ได้ผัก เขาก็เลยเฮ่งไปตี้แม่น้ำ ลงไปเก็บผักฮิมน้ำ เก็บไปก็ฮ้องเพลงไป นะ เพราะว่าอารมณ์ดีโลดเนาะ ปีติเกิด จาวประมงหาป๋าก็แปลกใจ๋ ก็เลยถามว่า วันนี้เยียะหยังอารมณ์ดี ฮ้องเพลงไปตวย เก็บผักไปตวย เขาก็ตอบว่า โอ้ ม่วนกะ ข้าม่วนใจ๋ ปีติข้าเกิด ข้าจะเอาผักเนี่ยไปปรุงอาหารเลี้ยงพระหนึ่งรูป เปิ้นจะมาฉันตี้บ้านข้านี่ครั้งแรก จาวประมงก็แซวว่า โอ้ ตุ๊เจ้าตั๋วนั้นคงจะกิ๋นอิ่มเนาะ ว่าอี้เนาะ เขาก็บอกว่า โอ้ จะหื้อเยียะหยังใด ก็เซาะได้เต้าตี้จะทำได้นะกะ เนี่ย ก็ต้องการจะถวายผักก็ได้ก้าผักนะกะ จาวประมงก็ว่าแถม เอาอย่างอี้ เฮาจะหื้อป๋านี่ เนี่ย เฮาจะหื้อป๋าไปสักปุกหนึ่งนะ แล้วก็หื้อเอาไปขายเอาเงินมาเนอะ ว่าอั้น จาวประมงจะปันป๋าหื้อ จากนั้น มหาตุ๊กตะก็ได้ป๋ามาปุก จะกี่ตั๋วบ่ฮู้ ป๋าชาวประมงเซาะได้ก็เอาฮ้อยเจือก เอาฮ้อยตอก ได้มาปุกก็เอาไปขาย เอาไปขายตี้กาดได้ตึงหมดก็เอาเงินนั้นปิ๊กมาหื้อชาวประมง ชาวประมงก็แบ่งเงินหื้อตุ๊กตะ แล้วก็แบ่งป๋าตะเพียนหื้อสี่ตั๋ว เป็นสินน้ำใจ๋ แล้วก็เขาก็เอาป๋าตะเพียนพร้อมกับผัก เตียวปิ๊กบ้าน ก็มาถึงเวลาเจ๊าวันนั้น พระพุทธเจ้าเปิ้นก็ตรวจดูสัตว์โลกโดยพระญาณ ทีนี้ญาติโยมทั้งหลาย มหาตุ๊กตะก็เข้าข่ายพระญาณพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าเปิ้นทรงหันว่า โอ้ วันนี้ ตัวเขาจะบ่ได้ภิกษุ เพราะว่าบัณฑิตลืมจดลงในบัญชี ลืมจดจื้อเขาในรายการนิมนต์นะ เขาภรรยาตั้งใจฮับจ้างตั้งแต่ตะวา เพื่อจะได้เลี้ยงภิกษุสักตนหนึ่ง แต่เขาบ่ฮู้ ว่าบ่าเดี่ยวนี้ ตุ๊เจ้าทั้งหลาย เปิ้นรับนิมนต์เต็มหมดแล้ว บัณฑิตลืมจดจื้อเขานี่ เขาจะเสียใจนี่ โอ้ เขาจะบ่ได้ภิกษุไปฉันที่บ้าน เว้นจากตัวเฮาตถาคตนี่ ก็คงบ่มีภิกษุรูปอื่น นะ ที่จะไปสงเคราะห์เขา ในขณะที่มหาตุกตะกับภรรยาต่างก็กุลีกุจอทำกับข้าวปรุงอาหารด้วยความตั้งใจจะถวายพระ ก็ได้บังเกิดความฮ้อนขึ้นในแท่นของพญาอินทร์ พญาอินทร์นี่นั่งแท่นบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ ฮ้อนขึ้นมาเลย ปะโถ มหาตุกตะกำลังทำกับข้าวอยู่นะ กำลังนึ่งข้าวปรุงอาหารนะ ทำหื้อแท่นตี้นั่งพญาอินทร์ฮ้อนขึ้นมาเลย ป้อแม่ศรัทธา พญาอินทร์อยู่บนสวรรค์จั้นดาวดึงส์ปู้น โห อะหยังแท่นเฮาหยังฮ้อนนี่ มนุษย์คนไหนบำเพ็ญบารมีอันใดเนี่ย พญาอินทร์ก็พิจารณาเหตุตี้ทำหื้อตี้นั่งฮ้อน ทีนี้ก็เล็งต๋าติ๊บลงมา ก็พบว่าวันนี้พระพุทธเจ้าเปิ้นจะเสด็จไปสงเคราะห์มหาตุกตะ ตอนนี้มหาตุกตะตั้งใจจะถวายข้าวต้มข้าวสวย แล้วมีผักมีป๋า เอาถวายพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เฮาควรจะรีบไปจ้วยเขา เฮาจะแปลงตั๋วเป๋นป้อครัว นี่เหรอ พญาอินทร์ว่า เมื่อพญาอินทร์แปลงร่าง แถลงตั๋วเป๋นมนุษย์ ป้อจายหนุ่ม ไปฮ้องตี้หน้าบ้านของตุกตะว่า บ้านนี้มีงานอะหยังหื้อผมทำพ่องครับ บ้านนี้มีงานอะหยังหื้อผมทำพ่องครับ โค มาจั๊บนี่เนาะ มหาตุกตะกับภรรยาก็ขาดลูกมือพอดี มหาตุกตะได้ยินแล้วก็เอามาผ่อ โอ้ แล้วก็ถามว่า เปื้อนจะทำงานอะหยัง เขาก็ตอบว่า ทำงานได้กู้อย่าง เฮามีความฮู้กู้อย่าง แม้แต่เรื่องอาหารนี่ เฮาปรุง อย่างดี โค จั๊บพอดี มหาตุกตะก็บอกว่า อ้าว ตอนนี้เฮากำลังใค่ได้คนจ้วย แต่เฮาบ่มีก้าจ้างเน้อ เอาบุญนะ มาถึงเวลาเนี่ย เฮาบ่มีเงินบ่มีทองจ้างเน้อ เอาบุญตวยกั๋นนะ นี่เหรอ ศรัทธาญาติโยม แล้วก็ถามว่า แล้วจะหื้อเฮาเนี่ยหยัง พญาอินทร์ก็ถามอี้ มหาตุกตะก็ชี้แจงว่า โอ้ บ่าเดี่ยวเนี่ย ตั๋วเฮากับภรรยานี่กำลังปรุงอาหาร ขอหื้อทำอาหารหื้อแล้วก่อน เฮาจะได้ไปฮับภิกษุมาฉันอาหารตี้นี่ พญาอินทร์ในใจ๋ ในร่างของป้อจายหนุ่มเนี่ยก็บอกว่า ถ้าท่านจะเลี้ยงภิกษุ เฮาจะจ้วยทำอาหารโดยตี้บ่เอาก้าจ้าง ขอเพียงแต่ต้านแบ่งบุญหื้อเฮาก็ปอ เฮาจะเอาบุญ โอ้ ได้ก่า ได้ก่า เฮายินดีเน้อ เฮายินดี ไป เข้าไปบ้านมาจ้วยกั๋น นะ ป้อจายหนุ่มคือพระอินทร์นั่นก็ลงมือปรุงอาหารด้วยความคล่องแคล่ว สองสามีภรรยาผ่อด้วยความบ่น่าเจื้อว่า โอ้ ป้อจายหนุ่มคนนี้จะทำกับข้าวได้อย่างคล่องแคล่ว นะ จายหนุ่มนี่ก็หันมา สั่งมหาตุกตะว่า เปื้อน ไปนิมนต์พระมาเลย เนี่ยนิมนต์ท่านมานี่เต๊อะ อาหารกำลังปรุงใหม่ๆ สดๆ ฮ้อนๆ เผื่อเปิ้นมาถึง อาหารก็ปรุงเสร็จพอดี ไป ไปนิมนต์เปิ้น ไป ไป ซ่วยมือล้างไม้ล้างมือ แล้วก็ ไปวัดไปนิมนต์พระมา เมื่อไปถึงสถานที่ตี้เปิ้นจัดคิวพระไปฮับนิมนต์เนาะ ในบรรดาเจ้าภาพต่างคนต่างท่านก็ได้พระไปตามบัญชีที่จดไว้ หมู่ภิกษุตังหลายก็ มารวมกั๋นอยู่ตี้หั้น บัณฑิตผู้มีหน้าที่จัดการในเรื่องบัญชีก็ทำหน้าที่เอิ้นนิมนต์เนี่ย อย่างบ้านเฮานะกะ อย่างเปิ้นฮ้องเส้นสลากนะกะเนาะ ต๋ามรายจื้อเจ้าภาพตี้มาแจ้งมาจองไว้ตะวา ในบรรดาเจ้าภาพเปิ้นก็นิมนต์พระสงฆ์ไปตี้บ้านตั๋วเก่า ทยอยออกวัดไปกำน้อยสองน้อย สามต๋น ห้าต๋น 100 ต๋น เนี่ย จ๋นหมดเสี้ยงวัดอะ หมดลึง ก่อนตี้มหาตุกตะนี่จะมาถึงแหมซ้ำอะ ญาติโยมตังหลาย เกลี้ยงเลย หมดเกลี้ยงเลย เออ ทีนี้เขาก็มาถึง ก็มาอู้กับบัณฑิตว่า มีไหนต้านบัณฑิต ต๋ามตี้ผมแจ้งไว้เมื่อตะวาว่าผมจะฮับเลี้ยงพระหนึ่งรูป ต้านมีไหนครับ พระคุณเจ้ารูปนั้นมีไหนครับ เอาละญาติโยม บ่ากองบัณฑิตตี้จดจื้อตุ๊เจ้า จดจื้อเจ้าภาพ หันหน้ามหาตุกกะตะก็นึกขึ้นได้ว่าลืมอะ ขอโทษ ขอโทษเน้อ ขอโทษ เฮาลืมจดจื้อนะ ต๋อนนี้บ่าเดี่ยวนี้หมู่เจ้าภาพตังหลายเปิ้นนิมนต์พระไปหมดแล้ว บ่เหลือสักต๋นแล้วเน้อ ขอโทษด้วยเน้อ ตุกกะตะก็ยังมาน้อ ยใจ๋ โอ้ เปิ้นถ้าจะหันเฮาตุ๊กข์ เหตุก๋ารณ์นี่ศรัทธาญาติโยม เหมือนกับว่าโดนหอกทิ่มแทงตี้อก เหมือนฟ้าฝนถล่มทลายตกลงมาใส่ตั๋ว น่ะ หมดบ่าหมดแฮง แข้งอ่อนขาอ่อน ก็มากึ๊ดน้อยใจ๋ตั๋วเก่าว่า เยียะหยัง เยียะหยัง เยียะหยังอี้ ลืมเฮาได้จาใด แต่ว่าต้านเป๋นคนจวนเฮา บ่ใจ้กา เฮาฮับจ้างอยู่ ต้านเป๋นคนจวนเฮา เนี่ย เฮากับภรรยาก็อาสาไปฮับจ้างตลอดวันค่ำ ตั้งใจ๋ตั้งแต่ตะวาแล้ว ว่าจะทำตานฮู้ก่อ ตื่นเจ๊ามาวันนี้ บ่เจ๊าบ่แจ้งก็ลุกนึ่งข้าวไปเก็บผัก ขอเต๊อะ ขอเต๊อะ ขอได้ตานนี่สักต๋นเต๊อะ จะไปเยียะความตั้งใจ๋ของเฮากับภรรยานั้นมันพังทลายเต๊อะ ว่าอี้ มหาตุกกะตะว่าอี้ จาวเมืองตี้เดินผ่านไปผ่านมาฮู้เรื่องก็ไปตำหนิบัณฑิตตี้จัดก๋านเรื่องบัญชี บอกว่า โอ้ ต้านนี่สะเพร่าแต๊เน้อ ลืมได้ยังได ทำลายความตั้งใจ๋อันงดงามของคนตุ๊กข์คนยากโลกนี้ โอ้ ต้านทำกรรมนักแล้ว บัณฑิตฟังกำตำหนิอย่างอั้นแล้วก็เสียใจ๋ บอกว่า โอ้ สหายตุกกะตะ เฮาก็เสียใจ๋ใหญ่หลวง นะ เฮาสอบถามไปบรรดาเจ้าภาพแล้ว บ่มีใผยกเลิกนิมนต์สักต๋น เปิ้นฮับไปหมดแล้ว ต๋อนนี้ก็จะมีก้าพระพุทธเจ้าต๋นเดียวเต้าอั้นน่ะ ยังบ่ได้ฮับนิมนต์ใผเตื้อ ต๋อนนี้พระองค์กำลังล้าง พระพักตร์ พุทธเจ้ากำลังล้างหน้าอยู่ พระองค์ประทับอยู่ตี้คันธกุฏี น่ะ ตังนอกก็มีพญาเจ้าเมือง มีเสนาบดีเศรษฐี นั่งรอท่าจะนิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉัน เขาต่างกึ๊ดว่าจะมารอฮับบาตรพระพุทธเจ้า แล้วก็นิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันอาหารของเขาตี้บ้าน ธรรมดาเนี่ยญาติโยม พุทธองค์นี่ เวลาเปิ้นจะอนุเคราะห์ใผ เปิ้นก็มุ่งคนนั้นน่ะ พระองค์มุ่งอนุเคราะห์คนยากจน ก็เลย เนี่ย พระองค์บ่ฮับนิมนต์ใผเตื้อ เนี่ย แล้วก็บัณฑิตก็ว่า ขะใจ๋เฮ่งไปนะ ถ้าพระองค์เสด็จออกมาแล้วเนี่ย ขอหื้อเปื้อนกราบทูลว่า ข้าพระองค์เป็นคนยากจน ขอพระองค์สงเคราะห์ข้าพระองค์เต๊อะนะ ถ้าเปื้อนมีบุญ เปื้อนก็จะได้ถวาย กับพระพุทธเจ้า อย่างที่เฮาสวดมนต์อะ ของคนยากทั้งหลายเนี่ยเนาะ มหาตุกกะตะก็เฮ่งไปตี้วิหาร ก็หันพญาเจ้าเมืองประทับอยู่ ปะโถ คนผู้ใหญ่ผู้โตทั้งนั้นน่ะ ตั้งแต่พญาเจ้าเมือง เสนาบดี อำมาตย์ นั่งกั๋นเต็มหั้นน่ะ พญาเจ้าเมืองเกยหันตุกกะตะคนนี้น่ะ แอ่วขออาหารเหลือจากภิกษุ พญาเจ้าเมืองก็เลยถามว่า มหาตุกกะตะ อันนี้บ่ใจ้เวลามาขออาหาร เจ้ามาเยียะหยังนี้ มหาตุกกะตะเขาก็ถวายบังคมทูลพระราชาว่า ข้าแต่พระองค์ ตัวข้าพระองค์มาเพื่อจะนิมนต์พระพุทธเจ้า มหาตุกกะตะก็เข้าไปเอาหัวซบลงตี้ธรณีประตู แล้วก็กราบทูลบอกว่า ในพระนครนี้ คนยากจนตุ๊กข์ยากกว่าข้าบ่มีแล้ว ขอพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของข้าพระองค์ โปรดอนุเคราะห์ข้าอันเป็นคนยากด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า บ่ากองมหาตุกกะตะอู้จบ พุทธเจ้าก็เปิดประตูออกมาพอดี นี่เนาะ พระองค์ก็ส่งบาตรหื้อมหาตุกกะตะ มหาตุกกะตะ ดีใจ๋เหมือนได้สมบัติเจ้าจักรพรรดิ อารมณ์ความเสียใจ๋ ความน้อยใจ๋บ่มี หายไปเลย หายไปปิดทิ้ง อันตรธานหายไปเสี้ยง ส่วนพญาเจ้าเมืองกับบุคคลสำคัญๆ ได้กับผ่อหน้ากั๋น พับต๋ามับมับ อย่างอั้นน่ะ นี่เนาะ ญาติโยมทั้งหลาย พระองค์ก็เสด็จดำเนินไป มหาตุกกะตะก็ถือบาตรตวยต๋าม มุ่งหน้าไปตี้บ้านตุกกะตะ พญาเจ้าเมืองกับคนต่างๆ ก็ไปผ่อกั๋นว่า ของกิ๋นมันลำมอกใด ลำเหลืออีกอะ อู้กำบ้านเฮานะ บ้านตุกกะตะนี่คงจะบ่เป๋นตี้รองรับพุทธเจ้า นี่ คนตังหลายก็ตวยกั๋นไปเป๋นเส้น ใค่ฮู้ใค่หัน บางคนก็ต่อรอง ไปอู้ใก้ๆ ตุกกะตะว่า อั้น มา ถ้าท่านหื้อบาตรแก่เฮานะ เฮาจะมอบเงิน 1,000 กหาปณะแลกกั๋นเนาะ ท่านจะมีอะหยังหื้อพระองค์ได้เสวยนะ ต้านมีของกู้ควรแก่พระองค์ละกา เขาก็อู้ตุกกะตะสุดตัง มหาตุกกะตะก็บ่ยอมส่งบาตรหื้อใผ ประคองแล้วก็กำไว้แน่นทึกอะ พญาเจ้าเมืองก็พิจารณาว่า โอ้ มหาตุกกะตะผู้นี้บ่ยอมขายโอกาสถวายอาหารในครั้งนี้ เขาบ่ต้องก๋านแม้กระทั่งเงิน เฮาจะตวยไปผ่อว่า เขาทำอะหยังถวายพุทธเจ้า ถ้าว่ามันบ่ปอหรือว่ามันบ่ดี เฮาก็จะนิมนต์พุทธเจ้าปิ๊กวังเหีย เข้าไปในวัง นี่ พญาเจ้าเมืองว่าอี้นะ ณ ตี้บ้านของมหาตุกกะตะนะ พญาอินทร์ตี้แป๋งร่างเป๋นป้อจายหนุ่มมาจ้วยนั่น ก็จ้วยจัดแจ๋งเกียมอาหารอย่างงดงาม โอ้ ญาติโยม ของกิ๋นพระอินทร์นะเนี่ย ประณีต พร้อมจัดสถานตี้ต้อนรับพระพุทธเจ้าเรียบร้อยเลย อย่างดี เมื่อพระองค์เสด็จมาถึงหน้าบ้าน ประตูบ้านมีขนาดน้อยแล้วก็ต่ำนะ คนที่จะเข้าไปก็ต้องก้มหัว แต่เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จผ่านประตู แผ่นดินนั้นยุบตั๋วลงมา แล้วพระองค์ก็เสด็จผ่านไปได้ โดยที่บ่ต้องก้มหัว นี่ ญาติโยมทั้งหลาย พระองค์ก็ประทับนั่งตี้อาสนะตี้พญาเจ้าเมืองปู๋ไว้ มหาตุกกะตะกับภรรยา แล้วก็จายหนุ่ม ซึ่งคือพญาอินทร์ ก็มานั่งตรงหน้าพระพักตร์ มีอาหารอันประณีต แล้วก็มีภาชนะปิดไว้ ป้อครัวหนุ่มที่เป็นพญาอินทร์แปลงกายมา เปิดฝาครอบภาชนะอาหาร กลิ่นหอมฟุ้งตลบอบอวลไปเลย เอา เรื่องราวจะเป็นอย่างใดต่อ พอเวลาแล้วก็หมดช่วงนี้ก่อน นอน 18 นาฬิกา 54 นาที เหลือเต็ม 6 นาที เอาไว้ในช่วงที่สอง ก็คงจะพอดีเนาะ ญาติโยมเนาะ อ้าว ขจายไปอาบน้ำ ขจายกินข้าว กำเดียว 7 โมงเกิ่งก้อยมาปะกันนะ ฟังไรหนีไปไหนเตื้อ กำลังม่วน อันนี้ต้องเอามาอู้มาเจ้าแหมกำเนาะ ไว้โอกาสหน้า แต่พอเวลาแล้ว ตอนนี้คงจะคั่นไว้แต่อีกก่อนเนอะ ฟังไรหนีไปไหนเตื้อ นะ ญาติโยมนะ กำเดียวเฮาก็ก้อยมาปะกันแถมกำ โชคดีมีใจทุกท่านเนอะ ฟังไรหนีไปไหนเตื้อ พักข่าว พักเสียง พักเครื่อง